Mukama asiimwe. Hati haroho oli akaba nankaguza ekikaguzo, nangamba ngu, "Baitu hati enjiri egyo, abantu abo, kunu twamanya ngu banabbi b'ebisuba baingi baijwire. Baitu kandi abo ab'amaani banu aba Tom Mugerwa Kampala, hibo bakyali ha mazima?" Leka nkusoborre. Tom Mugerwa nyowe Mukama akangamba ati, "Ogu omusaija," Mukama nuwe akamweta, ogu Tom Mugerwa ow'okurora. Mukama asiimwe. Baitu hanyuma yamugamba enjiri nukwo aragitebeza, tiyagitebeza nukwo yasemereire kugitebeza. Abakazi baingi baliyo nibagenda mu Gehena, abakuhondera ogu Tom Mugerwa. Habw'ensonga, Tom Mugerwa takubabalizaho ebyo make-up. Nagamba ngu, "Oyesiige obutunwa tutukule ngu osikiirize omusaija." Nagamba ngu, "Manya hati, ngu manya iwe otekemu manya aka lipstick kaawe, manya akasigi kaawe, manya dye, manya na biki." Mukama asiimwe. Hati ebi byona ababikora boona bagenda mu Gehena. Tom Mugerwa nakyagaita abantu n'empeta. Mukama asiimwe. Ebi byona ababigaitwa n'empeta, ezo empeta zoona, Mukama nyowe akangamba, abarokole tibagaitwa na mpeta. Boona bagenda mu Gehena. Mukama asiimwe. So, hati egyo niyo ensonga Tom Mugerwa natebeza enjiri, obulikwera obw'omunda, baitu takutebeza obulikwera obwa haiguru. Baitu pastor wenyini ow'amazima asemeriire kuba natebeza obulikwera obw'omunda na haiguru. Mukama asiimwe. Hanyuma nayoleka omuntu okugenda mu iguru, nayegesa abantu message ey'oburokole, ei bakweta okwegarukamu, okumalirra, okuhikirra, n'obulikwera, n'okugarurra. Abantu baingi bagamba ngu, "Nyowe, itwe haleluya, amen, Mukama asiimwe." Baitu obu oraaba okajunwa, Yesu, esagama Yesu kukwogya, tasobora kwogya n'ekintu eki waibire eki okyasigaize mu nju. Omurokole wenyini, message eyo osemeriire kuhurra ngu obu oraaba oikiriize wajunwa, oraaba waibire ekipiira ky'abandi, oraaba otwaire ekintu ky'abandi kyona ekitali kyawe, osemeriire kukigarrayo. Kakuba otakigarrayo, nooba okujunwa okamalirra, eki ekintu obu okwikara ha gate y'iguru, noija kukisanga nikyo kikubandizeeho, kikwemeriire, nikigamba, "Okantwara omu butaikiranganiza, nkaba ntali waawe." Eki ekipiira nikibaza kuli. Ako akasimu nikabaza. Na Baibuli y'abandi n'obu okugiiba, nayo neikara neebaza. Buli kintu kyona eki oine omu nju yaawe ekitali kyawe, ekyo nookigarrayo mwa mukama wakyo. Hanyuma obu okuba otamanyire mwa mukama wakyo, ekintu ekyo nookihimba nookitwara mu kanisa. Hanyuma obu kikuba kintu ekyo tikiri kya Ruhanga, ebintu binu ebibi nibyo waibaga, ebyo manya biki, ebyo nooyokya, noobigarurra Sitaani. Sitaani asemeriire kutwara ebye, Ruhanga akatwara ebye, hanyuma naiwe okasigaza ebyawe. N'abantu bagenzi baawe bakatwara ebyabo. Hati abo ba Tom Mugerwa nukwo bali bati. Onu ow'okuhurra manya Bugingo, abo abantu boona abasabira omu bagenda mu Gehena. Manya binu ebya Kakande, manya ebi ebya Kayanja, abo boona bakehonga. Mukama asiimwe. Ogu Bugingo iwe, naatebeza abantu ebintu eby'omubiri kuba kurungi hanu, takutebeza enjiri ey'iguru yenyini mu bwijwire. N'abandi aba pastor ab'okuhurra manya abo ba Kakande, egyo misambwa. Mukama asiimwe.